Ya, mensen, mensen. Kon luku sabi sayaso. Ya mensen, ik ben er. Ala sma, brada nanga sisa. Ala sma, ala sma na lontu, mi de een paar minuten laat, omdat zei de, mi ben go suku wan program fu lon sani, dan mi ben kon. A program ben lon sondro dati mi abi te weten ete. En di dati, a program ben kon seti, seti kon probo. Ma mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata, obia, obia. Gado fu gado, kofu fu kofu, tyiba fu tyiba, kabra fu kabra. Proverb, proverb, brada, kere dape na Utrecht. Dus san yu e denki? San yu, da man de altijd wan sani de nanga computer. Brada, fu dati son leisi mi e go klas, dan mi e go poti den sani baka, èn dati e psa, dan mi e kon feti in de laatste minuut. Ma san mi ben du wantu sani na dorosei even. Dan mi lon kon even een beetje laat, maar ik ben. Ma mi e bari odi gi un alamala di un teki a ten kon tide fu kon arki a program, a kon fu na wi sani. Dit is Gino Vient, obiaman Gino Vient. Kantasi obia. A nen na Titi, a obia nen na Titi, wan kantasi obia, mensen, nanga den bakafanmen. En mi e bari ala den konfu unu san seni unu èn san tyari unu waka kon fesi a tv, fesi a laptop, a tablet, a telefoon, fu kon arki a program na wi sani tide tapu a sonde bakana disi. Als ik het goed heb weer, ik weet het niet, vandaag is 22 november, mensen, a ten e go, a ten e go, de dei e go. Dati taki dati yu mus du san yu mus fu du fu libi switi tapu a grontapu disi, mensen. Dan mi e bari ala den sma dape na Sranan, odi, odi dape na Para, Saramaka, Brokopondo, Boven-Brokopondo, Sipaliwini, Kauna, Koroni, Nickerie. Den sma na Fotosei, den sma na Tapsei, san de tapu a liba, san e doko gowtu. Un alamala dape, mi e bari un odi nanga ala lespeki fu Nana Tata. Ini a nen fu Nana fu a Tata, wi na pikin fu Nana, wi na pikin fu Kovo. Un mus altijd mus sabi dati un mus respeki unsrefi, brada nanga sisa. Dan mi e bari odi gi ala den sma dape na Para Watra na Europa, na ini US, België, Frankrijk, Frans-Guyana dape. Mi e bari wan bigi odi dape nanga ala respeki nanga sakafasi. Den fu dape Rotterdam, Utrecht, Den Haag, Groningen, Wageningen, België, wat ik kan moro, Amsterdam, Zwolle, Lelystad, Hilversum. Un alamala dape mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde bakana disi. Dit is Gino Vient live. Mensen, a program de. San na wan kunu, kunu, yere kunu, kunu, yere ala so sani, mensen. Brada, sisa. Fosi mi go doro, mi wani kondoleri ala den sma san lasi den lobiwan nanga Kofik, nanga san no lasi den, san libi den, lasi den lobiwan. So den Kofik, brada dape na Rotterdam, brada Gili, Mundo, Willy, Reggie, of Regi. Mi e kondoleri un alamala nanga a verlies fu un famiri dape na ini Tata Kondre. Mensen, a Kofik, a Kofik, a Kofik. Soso problema, soso problema, mensen. Maar mi yere e go dala, dala dape na tra sei, ma dyaso na ini Amerika e go falek a loktu dei nanga neti. Mensen, ma mi no sabi san na problem. Maar un de, un de, un no teki a sani leki wan law, a sani disi na serious, serious, serious sani. Sonten, sonten a dyesi na go, maar mensen, brada nanga sisa, a sani disi na wan moeilijk, moeilijk, moeilijk tori, brada nanga sisa. So, mi e fersteri ala den sma san ben abi fiyari so den afgelopen dagen. Lespeki grani, a negi mi Gerda. Dape na ini Amsterdam, dan ben fiyari, dan mi fergiti a dei. Lespeki, lespeki. Nanga ala den wan san ben abi fiyari so, suma ben fiyari, mi fergiti suma ben fiyari, mi kon ben abi wantu denki mi ede suma ben fiyari lasi. Maar mi e fersteri un alamala. Lespeki grani nanga sakafasi. En ala den sma san den lobiwan go na sabana. Mi e kondoleri un tu dyaso uit a studio dape na, dya na ini New Jersey, in USA, mensen. Mensen, tide ben na wan, tide na wan falek moi dei tide. En mi wani taigi un alamala dape, brada nanga sisa, un hori unsrefi bun. En un alamala san e sidon nanga ala sortu fuka, nanga ala sortu sani. Mi wani taigi unu taki lusu de altijd ini ala sani. Ma a bribi mus de tu. Efu a bribi no de, dan brada nanga sisa, mi e taigi dati. En yu mus du, yu no mus sidon. En meki a fuka fon yu. No, no, brada nanga sisa, yu no mus sidon. Yu altijd mus feti. En altijd mi o taigi wan sani, brada nanga sisa. Mi o taigi wan sani dyaso. Un mus sabi. Sonten, sonten yu e taki, yu e taki, yu e taki, yu e taki, yu e taki go, yu e taki go, yu e taki go. Maar a taki san yu e taki go, yu e opo. A taki san yu e taki go, yu e opo. Want dati na a bigi sani fu unu, hè. Un e taki, un e taki. Ma a sani de, son leisi un e taki. Wi e si sani. Ma un no frede, un no denki tumsi furu san wi e si. En dati na problem toch. Brada, sisa, wi lobi denki, go denki tumsi fara. Efu yu si wan manya, a kon fu taki, ei, yu si taki yu o teki a manya, masi en. Teki a scheut dan yu dringi en. Yu mus du dati. Yu no mus go taki dati, no, a man ya na fu nyan disi dati. No. Bika san ede, a konfo sabi san a taigi yu. Ala leisi a konfo sabi altijd san a taigi yu, èn you know. Efu yu e degedege toch. Èn daarom sonten toch, wi libisma e taki, ya, fosi mi ben kan du so, fosi mi ben du so, fosi mi ben du so. San psa no? Omdati san ede, san psa no, brada, sisa? Te sani no e go bun nanga wi libisma, of te yu si ne faya, ne fuka, ini ati-ede. Ma wi e fergiti san a konfo sori, o langa ten kaba. O langa ten a konfo sori taki yu o teki a man ya, du so nanga a man ya, ma yu libi en, yu go du wan tra sani, yu go denki tra sani, yu go du ala sortu sani, ma yu no go du a tori fu a man ya. Dan later no, dan san yu psa nanga yu? Fosi mi ben frei yongu, mi ben go so presi, plotseling mi no e frei moro. San ede yu no e frei moro? Omdati san ede, yu libi yusrefi verwaarloos, yu verwaarloos yusrefi. Èn dati na problem fu wi. Wi e altijd de wan fasi bun, èn wan fasi dan a sani no e go. Ma na unsrefi e creëer den sani, si. A creatie e kmopo, a manipulatie, ala sortu sani e kmopo na yu, omdati san ede, yu leki libisma, yu stop du san yu ben du. Yu si ala sani gewoon, dan yu e denki taki, ah, na gewoon. Konfo e taki nanga yu, yu e taki, of yu e taki ai, of yu e, a konfo e gi yu moni, a konfo e gi yu koloku, e gi yu ala sani. Ala sani e go switi, yu e fergiti ala sani san a konfo e taigi. Yu e fergiti san yu e si. Son leisi te a Kromanti teki, a Opete teki yu go tyari go a presi, a tyari yu go frei. A Ingi tyari yu go ondro watra. A Aisa go sori en oso. A bakru kon, a bakru sori so, sori so, sori so. Want un no fergiti a bakru de altijd. Want ala sma e fergiti. E frede kon taki den e frede gi a bakru. Ma mensen, mensen, mi o taigi un wan sani. Efu wan konfo nomo tapu a grontapu, wi e frede na bakru. Anga yorka. San ede? San ede wi e frede a bakru anga yorka tapu a grontapu? Ma un no e frede, un no e frede a Vodu, a Papa Gado. Un no e frede a Aisa. Un no e frede a Kromanti. Un no e frede a Ingi. Huh? Un no e frede a Leba. Un no e frede a Dyumakama. Un no e frede a Kantasi. Ma wi e frede fu bakru anga yorka. San ede? Mi no man begrijp. Want brada, sisa, bakru, yorka na sani na tapu a grontapu. Bakru, yorka, yorka, yu, bakru na wan konfo. San ede yu e frede fu en? Omdati libisma poti a bribi ini yu ede, manipuleer yu zodanig dati yu e frede gi den tu disi. Yu mus aksi yusrefi, brada, sisa, taki yorka nanga bakru ben de bifo yu. Yu ferstan? Yorka nanga bakru, den lontu yu ala ten. Sonten yu no e denki a de a lontu, yu no e si en, yu no e yere, yu no e smeri, yu noti noti. A leki fa ala den tra konfo de. Yu go a pranasi, so dan yu taki abra bakru, ala sma e frede, ala sma wani bigin kosi. Ala sma wani bigin taigi wan lo nonsens. Maar den sma e fergiti, den wan san no sabi, taki den konfo de ala leisi a lontu, den de dape. A no trobi fu a pranasi, a no trobi pe yu de. No wan libisma kan taigi mi taki en pranasi no abi bakru, en pranasi no abi yorka. A no kan. Srefsrefi. Daarom, brada, sisa, mi o taigi un wan sani. Un mus sabi, son libisma, Brian, brada, mi o beli baka programa nanga yu, taki mi ben beli, mi taki mi o taki nanga yu, ma mi o beli, no span, mi o beli yu tide wan, no wan tra sma mi no beli, ma yu wan mi o beli, omdati mi taki even nanga yu, brada. A bun? Brada, sisa, un mus sabi wan sani. Un no mus lon, un no mus kibri gi no wan konfo. Un no mus frede gi no wan konfo. No. No wan, no wan. Un no mus frede dede tu. Want bika si, a sani fu wi libisma tu, na frede dede. Dati na, yu kan aksi wan libisma san e frede moro tapu a grontapu disi. A o taki dede. Omdat san ede, a libisma e frede. Omdat a libisma no sabi san de baka dede. Ma libisma no sabi taki den no e dede. Wan libisma no sabi taki en, ne a yorka fu yu noiti no e dede, na buba e gwe. Dati taki yu no frede dede noiti. Want fa mi sidon dya, mi no e frede dede. Efu a kon, a kon, na mi na trobi. Omdat san ede, mi no e dede, mi na fu tego. Ma mi o taigi wan sani, brada, sisa, san ede un kan si taki yu noiti e dede. Yu mus si yusrefi, altijd yu e si yusrefi yongu. Na te yu go na fesi wan spikri, den e taki san mi e owru yongu. Ma efu yu no si ini wan spikri, noiti yu o sabi dati yu e owru gwe. Omdat san ede, na a yorka fu yu noiti e owru. A yorka fu yu noiti e owru, brada nanga sisa. A yorka fu yu e tan a wan. Omdat sanede, a abi tego libi, nanga san na a Tata gi en. Omdat sanede, libisma, efu libisma no frede wan tra libisma, a no abi makti abra libisma. Efu libisma no abi moni, a no man libi, omdat sanede, a e suku a moni fu abi makti. Wan libisma, a e go teki sani fu abi makti. A no fu noti tra. Fu abi makti over trawan. Dan wi e go baka, wi e go helemaal over nanga kunu. Na dati wi o taki tide, brada. Omdat sanede, wan libisma, a sabi taki, efu a no meki wan sma frede, a sma no o arki en. Na leki san yu e si tapu a grontapu, san e psa nanga den bigi kondre, leki Amerika, dyaso, pe wi de, pe mi de. Den meki ala sma frede. San den man du, den man skapu wan sani kon. Fosi a ben de communist. Toch, un sabi, communist. Baka communist, san den man opo kon now. Communist ben de omeni yari, omeni yari, omeni yari fosi mi gebore. San kon now? San kon baka communist, efu un sabi? Terrorisme. A no so? Baka terrorist san kon now? San kon now, mensen? Ma bifo dati, bifo terrorist, tussen terrorisme, dan aids kon, ebola kon. Un si a tori. Baka terrorist, now san den meki a kon. China nanga Russia. No bun. Den man no bun now, no srefisrefi. Dan san den man pusu now, so siki den man pusu kon now. Covid. Fu meki wi libisma frede, fu manipuleer wi libisma, fu control wi libisma. Libisma sabi, te a man control wan bepaalde procent fu a libisma, dan den sabi. Dan den kan control den, dan den abi a makti. Verstaan, brada, sisa? A dido, dido, mi wani taigi unu, brada, sisa. Kon luku san brada post, wan brada post wan sani even gi mi, kon mi leisi even snel. A brada Papatje Pengel, mi o beantwoord yu later, ya? In elk geval. Brada, sisa, mi o taigi unu wan sani. Un mus sabi taki libisma e meki nen, e poti sani fu tra libisma frede. Na leki kunu, a nen kunu, wisiwasi. Suma meki den sani disi? Efu wan sma kan taki san na wan kunu, kunu, san na wan kunu? Luku a nen baka, fuka. Yu kan kari fuka, yu wani taki sani. Ma wan kunu, sani. Te yu yere wan, te wan sma yere taki, ei, a famiri dati abi wan kunu, no go. Den e prakseri, san na kunu? A wan frede sani, ai, no go, yu. A kunu o nyan mi, a disi ala. Yu kan dede. Nee, mensen. Wan kunu no e bestaan. A sani de gewoon, a kunu san mi e bedoel. Na te a famiri kande abi wan siki, kande abi wan bakru, kande abi wan yorka, kande wan, yu sabi, den man e meki, fa den kari, teki wan dagwe sneki e poti yorka na en tapu fu meki sani tu. Dan den man taki den abi, den e wroko nanga wan dagwe sneki, den e wroko nanga wan fodu papa, wan papa gado. Mensen, mi o taigi unu wan sani, dan den kari en kunu. Mensen, mi o taigi unu wan sani, ya, un arki bun, brada nanga sisa. Wan dagwe sneki, wan fodu, no e wroko. Wan fodu no e wroko, no, efu wan sma taki a e wroko nanga wan fodu gado. Dan wan yorka, ya, wan yorka e wroko en. Brada nanga sisa, mi o taigi unu disi, dati un mus arki disi so. Wan fodu no e wroko. No e wroko, brada. Wan fodu no e wroko. Wan hinko, wan himba. Wan fodu, a wan dagwe, a wan konfo san e waka tapu wan dagwe sneki. Un ferstan, brada, sisa? Èn dan yere dya, brada, sisa. Ooit, fu wi ferstan, san un sabi, toch, dati wan Papa Gado e bari tapu wan libisma. Arki no. Wan Papa Gado e bari tapu wan libisma. Te a kon, san a e du? A e bari, dan a e wai. Of a tyari wan boskopu, of a kan taigi yu taki: "Ei, san un e du so dape tapu a presi dape, un luku bun. Un no mu du so, un no mu du so tapu a presi dati." A kaba, dan a gwe, a gwe, dan a gwe. Ma yu abi sama san taki den abi wan fodu leki obia. Nono. Yu teki wan gawgu, yu teki wan sneki, poti wan yoka, of yu poti wan, no, ini bakru no e go tapu sneki. Wan yoka. Den e meki en wan sani. Yu go a berpe go teki en. Den e taki: "Hamba, anka dyaso." Yu ferstan? Dan libisama e taki a wan kunu. Den e kari en kunu. Den e kari en sweri. Yu ferstan? Ma den sma no wani taki fa a de. Taki a wan yoka mi go teki. Of sonten den teki wan sneki, e meki wan wisi anga wan libi, teki wan yoka, poti tapu wan dagwe. Dan den wisi sama fu soso bruya den sama nanga den obia sama san no sabi. Dan yu o si kande taki a wan Papa Gado dape, a wan fodu. Nono. Son sma e go a himba, a busi. Den go teki bakru. Dan sama e taki a wan kunu, sama e taki a te, kon mi gi yu wan tori. Sma sabi taki a famiri dati, ai, anga bakru den e wroko a ondro woyo. Den taki a na kunu fu den, ai. Yu no si san a kunu e du anga den. E brada, den sma taki na bakru san den abi, ma den sma e taki kunu. Omdat a sani de, wi libisama manipuleer kaba, un ede drai kaba, dan wi e taki kunu. No. Un no mu taki kunu. Na bakru fu a famiri e lon den, e law den ede tide. Na bakru famiri e meki den kon abi disi. Maar a fasi fa den sma e taki en, arki bun, a fasi fa den sma e taki en, a wan ogri. Arki, yu no? A fasi fa den sma e taki en, a wan ogri. Mama, titi, brada, sisa, mi o taigi yu wan sani dyaso. Arki bun. Wan bakru, wan yoka san yu go teki, yu famiri of suma fu di gaga go teki, dan a tyari kon, a no ogri. A no ogri srefi. Yu tyari en kon, a yu o meki en. Efu yu o meki en ogri, a hamba, a de na yu. Yu ferstan? Efu yu teki a yoka poti tapu wan dagwe, yu kari en sweri. Yu du bun, yu de na wan, yu de na bun. Yu du ogri, a de na yu. A no de na no wan sama. Yu ferstan? Ma libisma, arki bun tu. Den taki sweri. Den no e taki bakru, den e taki sweri. Den no e taki fodu, den e taki sweri. Ma den libisma no go ferteri den famiri, of sonten taki wan bun ingi na famiri. Na ingi disi, na ingi e barko, ma no wan ingi, a wan bakru. Na sweri fu unu. No, no, no. Un musu taigi wi libisama, wi pikin, wi pikin san e kon, wi srefi den bigiwan, taki a no wan sweri, a no wan kunu, ma na wan bakru san un go teki. Na wan yoka san un go teki, poti tapu wan dagwe. Na dati un abi ini a famiri. Èn un mus leri den sama tu taki den sani dati a no ogri. Efu wi du, efu mi go teki en, dan mi go du ogri, dan a ogri no. Ma a ogri no de na a bakru, a ogri no de na a yoka. A ogri de na yu, bika yu a ogriwan. A leki te yu teki wan gon, te yu sutu sma tu. Yu kiri wan sma. Suma kiri? A no a gon kiri a sma. A yu kiri a sma, bikasi a yu presi a gon. Ferstan, brada nanga sisa. A dido dido. Wi libisma, wi e taki, wi e meki ala sortu nen. Wan brada aksi mi baka wan dei disi, mi fu grati san a brada disi aksi mi. San na wan sortu ingi. Wan ingi nen, mi no sabi pe a mu panya en. Mi taigi a brada taki: brada, ingi na ingi, nen na nen, ma ala ingi a ingi. Yu ferstan, yu abi watra, yu abi busi. Yu ferstan? Ma na den sani san libisma e meki, e meki moimoi of ala sortu sani, meki sma abi wan sortu denki taki: ai, a sani dati bun, ma disi no bun. A sweri disi bun, ma a sweri dati no bun. A konfo disi bun, a konfo dati no bun. A bakru dati bun, a yoka dati bun, a kromanti dati bun. Ma yere, kon no. Na Aisa disi, na Aisa abi sowan nen, sowan nen, sowan nen, sowan nen. Ala sortu nen, ala sortu nen. Dati te yu e luku, dan yu taki: o, san e psa? Dan yu e yere taki: dyodyomama, dyodyopapa. San na san dati? Na, mi no sabi san dati. A dati mi wani taigi un, brada nanga sisa. A nen o meki un leki gi brada nanga sisa taki: san e psa now? Yu o bruya. In plaats den sma kon gewoon, e taki fa a sani de, den kon nanga ala sortu moi woorden, saka san meki a sani luku bun. Ma fu yu e go na den, mi no e du ogri, yere. Dan a fu fa a tori tu, dan yu e bigin taki wan tu sani. Dan yu mus du arki bun, omdat son leisi dan yu o sabi san e psa tu, want dan a no man hori moro, dan un bigin taki. Brada nanga sisa, mi o taigi un wan sani dyaso. Un mus abi wan sani nomo ini unu, taki kunu no e bestaan. Sweri no e bestaan. No, na bakru, yorka, konfo e bestaan. Wan furu funu, te un go na tapusei, den man e taki sweri. Den man e taki abra kromanti, a puku, a disi sani, bakru, yorka. No, den e taki sweri. Dati taki, ai, na soso sweri, soso sweri, soso sweri. No. Yu abi kromanti, yu abi a puku, yu abi ala sani di e de. Ma den sma no wani kon taki, taki luku, na a sani disi, na so a de. Na dido dido, na so. Na dido dido, a so un waka, a so a bere waka. Èn dati na a bigi problema san wi brada nanga sisa abi, brada nanga sisa. Kon luku san wan sama e skrifi even, mensen, of dan mi o reageer later. Later, fa a ende, san mi o reageer tapu sani. A sani na a bigi problema san wi libisma e meki trawan kon frede gi densrefi. Bika san ede, efu yu p'pa, fu yu granp'pa, fu yu mama, fu wan go teki wan bakru, dan den e taki a wan sweri. Ma now, na a sweri now e bari tapu. Dan yu no sabi san ede, yu o taki ai, na a sweri. Ma a sweri na wan bakru, of a sweri na wan yorka. Efu yu sabi na wan yorka, efu yu sabi na wan bakru, yu sabi fa yu mus go om anga en. Yu sabi san yu mus luku fu. Ma efu yu no sabi noti noti fu a yorka, fu a bakru, yu e taki no, ma na wan sweri. Na wan, èn yu e lobi taki a gaan sweri. Na a gaan sweri. Gaan sweri, a bigi, bigi sweri. Ferstan? Na den sani den sama meki, na den sani den sama poti fu en. Na a sani dati e meki wi e lasi wan lo bribi èn wan lo problema, bika un no sabi fa un mus waka nanga san un mus du. Want un no sabi. Wi e yere sweri, wi e yere kunu. Ma san na kunu? San na kunu? San na, o, un famiri abi wan kunu. San ede? A kan de wan wisi, a kan de wan yorka, a kan de wan bakru, a kan de wan kromanti tu. Ferstan? Èn dati na a problema san den libisama mu tapu. Un mu waka kon èn taigi den sama, den pikin. Èn te sama kon sidon, dai, te sidon fesi. I no mu taki a wan sweri yu abi. No. I mu taki a wan bakru fu wan yorka mi abi, anga dati mi e wroko. Klari. Da heri sani fu bakru, yorka, nanga fodu sani san un e go a waka taki. Un e krima heri sani. Da tide tide, sama na fu frede fu sweri, sama na fu frede fu kunu. Bika dati na a problema san e sidon nanga wi, san un e lon. Bika un e lon, bika te un yere kunu un e lon, te un yere sweri un e lon. Bika no, mi no wani a sweri. Mi no wani a kunu. Mi no wani abi niks te maken nanga kunu fu mi famili. Niks, niks, mi no wani abi te maken niks fu a, yere wan tra sani baka. A bere problema, a bere bakru. Mi no wani abi noti, mi no wani abi noti fu a kiri fodu tu. Op dati sani de, libisama, den takru ati wan, den wan san wani manipuleren libisma. Toch? Den wani teki over fu trawan, meki den wani denki taki den wan abi a makti. Want libisma, altijd, te na a tata, of te den abi wan sani, den no wani leri trawan fa a musu de. Den no wani leri trawan fa den go teki a bakru. Den no wani leri trawan fa den go teki a yorka. Den wan mu sabi. Ferstan? Den no wani ferteri noti noti abra en. Den kon meki wan lei. Den kon kibri. Ai, wi o gi wan prei, mi o gi wan ingi prei. Un alamala musu weri redi. Sutu pu ingi weri redi. Heri, heri, ala heri tenti anga redi, redi. A no wan pu bakru prei yu e gi? Want a bakru lobi redi. Mi lobi redi tu, ala, mi na redi sama, mi lobi redi, redi na mi kleur, mi favorite kleur. Mi abi bakru. Mi abi wan bakru lobo. E waka anga kabra fu mi. Maar san mi e taki bada. Mi bakru a no wan sweri, no. Mi yorka a no wan sweri, no. A no wan kunu, no wan sani na kunu. Mi e taki en prei, mi na kunu, mi na sweri, mi na disi dati. Enke mi abi bakru, mi abi yorka, mi abi kabra, mi abi ala... No, mi no abi ala konfo. Ai, mi e kiri misrefi. No, no, no. Baw. Fa mi dyaso de. Fa mi sidon dyaso de, Nana Tata ba, lespeki grani. Mi no abi ala konfo. No, efu mi abi ala konfo dan mi dede. Yu e ferstan? Dan mi dede. Want efu mi abi ala konfo. Huh? Bala mi san mi no sabi. Mi no sabi. Efu mi abi ala konfo, mi no sabi. Dan yu san Nana Tata kaba. Yu sabi toch, yu san na, yu na boven Nana Tata, yu e sidon tapu fu Nana Tata. Efu yu abi ala den konfo. Yu e ferstan? No. No wan libisma kan abi ala konfo. No wan libisma kan taki ala konfo e bari a mu koko tapu a grontapu. Is niet mogelijk, a no de mogelijk. Mi no go ini a tori dati, wi o libi a tori. Mi wani taki wan, wi o libi a tori, efu wan mu taki, mi taki en. Even nomo. Efu wan wroko waka kon miti yu, dan yu no abi a konfo, dan san kan kosi, wan fu den konfo ini a bere, san de, o waka kon, bari tapu yu ede, dan o du a wroko. Of sonten, sonten, o taki, taigi a libisma, a wroko fu yu, mi no man du en. Bika mi no abi a konfo dati fu du en. A kaba. Dan yu o go baka nanga sweri, sweri sani, mensen. Nanga a kunu wroko, a kunu sani. Want a sani dati a wan problema san wi libisma e sidon ini en. Èn wi libisma, wi e lon, wi e lon, wi e lon. No, efu wan sma yere taki a wan bakru. Sei, sasanga. Mensen, brada. No, mi no de. Fa kan? Mi abi kromanti, mi abi puku, mi abi yorka, a no kan dati mi abi wan bakru, sreti, sreti. No, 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 no. A sma e sungu, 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 sungu te. Ma sma e fergiti taki, ini a bere fu en, sma e taki abra kunu. Sma e taki anga bere disi sani. Yu e ferstan? Èn efu dati de, brada nanga sisa, dan moet je weten, yu mus sabi taki, arki bun anda. Yu mus sabi dati den sani dati kanda waka kon bari tapu yu, of kanda waka kon bari tapu yu pikin, yu granpikin. Iniwan ten. Èn noiti, brada nanga sisa, un mus kosi yu kunu, san den sma e kari kunu, yu no mus kosi yu sweri. Noiti. Noiti, noiti. Èn noiti taki dati yu no wani den sani dati. A no yu go teki, a no yu, yu no wani abi neks te maken. No, no du a sani dati. Want efu den man ben taki taki, ei, yu na wan gaan kromanti. Ah! Ei, ma wan gran kromanti. Yu e lafu, yu e breiti, yu e taki, yu e teki a heri grontapu. A heri grontapu yu e ferteri. Ma te yu yere taki yu na wan bakru. Ah, no, a no kan. Mi no sabi, mi granma, of den man taki a kunu na yu granma go teki a kunu. Nee, mi granma no ben de nanga den sani dati srefsrefi. Mi no si mi granpa. Mensen, un sabi wan sani toch? Mi o taigi un wan sani, brada nanga sisa. Un sabi den sma fosten, den ben geheimzinnig, dan gevaarlijk. Efu yu aksi den, yu, den a wan klap yu e kisi, bam! Je bent vrijpostig, man! Aksi sma, bigi sma tori. Brada nanga sisa. Dan wi e si, den sma fu fosi. Ala den sani disi, san kon now uit na dorosei tide. Fosi, un e prakseri fosi, lesbisch no ben de, homoseksueel no ben de. A ben de langa ten kaba, na Sranan ala presi. Ma fa den sma ben de? Kibri, kibri. Kibri, kibri. Tide a de openlijk helemaal. Ma den sma ben e du en wan fasi san yu leki tiener, yu no man, yu du leki wan psycho, yu no sabi, yu no e denki den sani srefsrefi, a sani no de ede. A di doso, san mi wani taigi un, brada nanga sisa. Den sma fu fosi, kibri furu fu wi, brada nanga sisa. Èn den sma san e kon now, e du a sem nonsens. Arki bun, e du a sem nonsens fu manipuleri yu now. Den sem sani den du. Èn ma den de moro hogri fasi, kon poti en so tu. Moro hogri fasi. Te yu wani go na a sweri. Bari yu kon, arki, ya brada nanga sisa, mi o taigi wan sani. Den sma binnenland toch, den abi den sweri toch, na den postu toch. Ma un sabi, den sama Para, Coronie, Saramacca seisei, den abi den konfo postu tu pe den abi den kromanti, den abi puku, ala den so sani. Ma den no e kari sweri. Sanede den, luku now, mi wani kaba. Luku now, arki bun. Sanede den no e kari sweri, den sama fu Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, Commewijne, den sma dati no e kari sweri. Sanede. Sanede dati no e kenki. Na wan kromanti postu de na pranasi dape, na Kantasi dape, na Zesi. Ma te yu go na binnenland, mi o tyari yu go na sweri. Èn mi o tyari yu go. A dape na sweri. Dape na sweri, kon un go, dape na sweri. Ma sweri kan de wan bakru, a kan de wan yorka. Ma a kan de wan kromanti tu. Ma den e kari en sweri. Dan yu e si toch, brada nanga sisa. En plus, mi no e taigi den sma fu tapusei, na wan takru sani san den du. Ma mi feni na wan takru sani den du. Mi e kon poti so, mi e poti en fa a de. Bika mi á kon a si, mi no e frede sani. Mi anu krin, mi ati krin. Sanede den no e taki, bari un kon, yu sabi san dape. San un e kari sweri, a kunu. A wan bakru dape. Of a wan yorka dape. Of a wan kromanti dape. No, den e taki sweri. Dan ala leisi na dati yu e yere. Sweri, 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 sweri. Dan san now, now? Wan san a de, dan den e taki bakru na kunu. Den e aksi srefi, dan san de na sweri dan? San de na sweri? So konfo dape na sweri. So yorka, san na yorka, a wan yorka dape. A Papa Gado taki un dape, a wan Papa Gado dape of a wan yorka dape. San na en? Den no e taki. No. Efu yu taki, yu vrijpostig. Yu no sabi. Dape, fa yu e libi, fa yu e meki mi leki pikin kon now, èn yu kon a fesi now, èn yu kon sabi taki san e psa. Èn dape, dan yu e si a bruya e psa now. Dape dan, wi alamala, dan wi e de a bruya. Wan dei now, wan sani bari ede, a taki, a sani bari kon taki mi a yorka. Of a bari taki mi a bakru. Dan yu taki, huh? Fa dan? Un na bakru na pranasi. Un abi sweri, ma un na bakru. Bakru na kunu. San den sma e du? San e psa nanga yu now? Yu go a wan obiaman, obiaman taki, ei, a wan bakru de a yu tapu. Yu o taigi a obiaman taki, law, bika a pranasi mi na bakru. Un na bakru na famiri. A obiaman taki yu abi bakru. Yu o mi kari kon, a kari a bakru kon. Dan now yu now, leki yu e gi libisma. Yu de a bruya. Wan noiti yere den sma e taki abra bakru. No. Den e taki abra sweru, no e taki abra bakru. Baya, wan problema de. Wan lala problema de. Dan san psa nanga yu? San psa nanga yu srefi? Verstaan? Brave mensen, mi si dati mi de vast tapu, fa den e kari en, Facebook, ma mi o hari en even, gwe even snel, snel, meki ala sani kon srape. Ik zie het, ik zie het, ik zie het. Mi Facebook e drai even. Mi kon si mi kon stok, a mi sabi san ede tu. Even internet, oh, mi no sabi. A no wani kon meki mi du san mi mus du. Luister dan YouTube even. Meki wan sani kon dyugudyugu even. En mi sabi san na a heri situatie dati. San na a probleem. Maar a computer, un sabi software, software brasa. Mi o meki a herstel even snel snel, dan mi o luku san e psa, mensen, maar mi e suku fu du wan sani even. Oké, a si dati e aksi wan sani, dati is private, dati mi o taki nanga en later ini a tori. Mi mus luku even san mi kan du, mensen, tapu YouTube, na a wifi, oké. Kon mi shut mi wifi even op, mensen, dan wi o herstel a sani baka. Dan mi o connect gewoon tapu sani, wi o luku san o psa, mensen. To shut dat af.